ሰላመትና ትብጽሐኩም እት ረዩም ወቅሩብ እንዴ ገአኩም በርናምጅና ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እንዴ አትሌኮ አኽባር እቀድም እግልኩም ወአሰልፍ ህዬ ለዐባዪ አርእሱም። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰዳይት እግል ሕጉዛም። ክዳማት እጅትማዕየት ምዴርየት ሐጋት ፍገሪት ተባይን ለርኤ። እት ምዴርየት በሪክ ክዳማት ውላደት ወፍድኢት ለዐቤ። ግብለት ኮርያ ምስል ቅብለት ኮርያ ክም ትትዓወን ተአክድ። እት ዒራቅ ለገብአ ሴራር ሰላም ዲብ ነዓር ልትበደል። ዲብ ምግባይ አፍሪቃ ዝያድ 30 አልፍ መዋጥኒን ትሸዕተረው። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል በራምጃት ደሓን እጅትማዕየት ሰዳይት ክምሰል ገአት ናይ ዶሉ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወረዓዮት እጅትማዕየት ናይለ አቅሊም አሰይድ ዮሴፍ ፍስሃዬ ሐበረ። ለለከሲስ ተቅሪር ብና ጽበጡሀ ምን መንሱር ዐስማን። ሕኩመት ደሐን መዋጥኒና እግል አድመኖት ለለቀድር ድሩሪ ላቱ መሳዐደት እብ ትሉሉይ ወዴ ክም ጸንሐት ለሸርሐ አሰይድ ዮሴፍ፣ መዋጥኒንማ እት ድዋራቶም ወእብ መትነዛም እግል እሊ በራምጅ እሊ እግል ልስደው ተበሩዓት ክም ወደው እንደ ሸርሐ፣ አንፋር ተንዚም ሸቃላ ወሸባባት መዲነት ዐሰብ ናይ 30 ዓይለት ሹሀዳ ናይ ረዓዮት መስኡልየት ሰበት ነስአው ሐምዴሁ ቀደማ። ምስል ንዛም መዳፍዐት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ መቅደረት ለአለቦም ጀሃት መሻክል እግል ኢልሳድፎም ዝያድ አሀምየት እንደ ተሀየበዮም ክም ትሸቀ ዲቡ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ እግል ዓይለት ሹሀዳ ለልትራዐው ምስኩናም ወሕጉዛት ዓይላት እብ ሕኩመት ወመጅተማዕ ሰዳይት ግሩሽ ክም ገብአ ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ ብሕታ ወእብ ሕበር ለገብእ ሰዳይት ዝያድ እግል ልተላላ አትፋቀዳ። እምበል እሊ፣ እት ምዴርያት አርዕታ፣ ምግብ ደንካልያ ወግብለት ደንካልያ፣ 53 ዓይላት እብ ንዋይ፣ ዲብ መዲነት ዐሰብ ህዬ 23 ሕጉዛት ዓይላት ክም ሕርያነን እብ ለትፈናታ እግል ልሽቀየ እቡ ለቀድረ አላት ክም አትሐደራ አፍሀማ። አሰይድ ዮሴፍ እት ደንጎባ፣ ቀደም እላ ለገብአት ሰዳይት ወዲብ አምዕላይ መንበሮሀን ፈዋእድ ለረክበያ ዓይላት እብ ለአምጸአዩ ተቅይር፣ ሕፍዝ ውድየት፣ ወእብ ተውሳክ ናይ ሰዳይት በራምጅ ውድየት ምንለ አግደ በራምጅ ናይ እለ ሰነት እለ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበራ፣ ዶር መሽተረከት እግል ልትወቀል ፋና። እት ሙዴርየት ሐጋት ለዳላ ክዳማት እጅትማዕየት እብ ዓመት ምህሮ፣ ዓፍየት፣ ማይ ወመዋሰላት ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ መስኩበት ወአትሓያስ መንበረት መዋጥኒን ፍገሪት ዐባይ ወደ ሀላ። መምቅርሓይ ሸቅል ናይላ ሙዴርየት አሰይድ ተክለሃይማኖት ሳሙኤል፣ ምስል ኤሪና እተ ለወድያ መቃበለት፣ ምን ረውደት እስክ ካልኣይ ደረጀት 29 መዳርስ ክም ሀለ ወመሻረከት ለትትሐመድ ክምሰልታመ አከዳ። ሐቴ ዕያደት መጅተማዕ ክምሰልሁመ ስስ መራክዝ ወክልኦት መአሰሳት ዓፍየት ክዳማት ክም ሀላ፣ ሸዐብ ህዬ ምን ቅሩብ መትነፈዓይ ጋብእ ክምሰል ልትረከብ አሰይድ ተክለሃይማኖት እብ ተውሳክ ወደሐ። ዝያድ 85 ምን ምእት ምን ስካን ደማነት ለቡ ወነዳፈቱ ለተሐፈዘ ማይ እግል ልስተው ምንመ ቀድረው፣ እት መትነፈዖቱ ወኢመትከምካም ገሌ ደገጊት ለክዳማት ለዐንቅፍ ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሐበራ፣ ንዙምት ገበይ ጽብጠት እግል ትትለመድ አትፋቀዳ። ክዳማት መዋሰላት ህዬ ምን ወአስክ ሐጋት ከረን፣ ሐጋት ዐደርዴ፣ ሐጋት አቁርዳት፣ ሐጋት መንሱረ፣ ሐጋት ሐሺሻይ፣ ክጡጥ ለልትሐመድ ክዳማት ለሀይብ እት ሀላ፣ ምን ግላስ እብ ገበይ አሸራ እስክ ዐድ አሬ፣ ሸበቅ፣ ዐድ ዕመር፣ እስክ እዳረት ደዋይሕ ጉላ ለህሌት ገበይ፣ እብ ፊራሮ መጅተማዕ አትሳናይ ገብእ እግላ ክምሰል ሀላ እብ ተውሳክ ወደሐ። ሰይድ ተክለሃይማኖት ሳሙኤል እት ደንጎባ፣ ክዳማት ካህርበት ወተለፉን እግል አርሐቦት ምንለ እትለ ሰነት በህለት ሰነት 2021 ለልትከደም ወራት ክምሰል ቱ አከደ። እት ምዴርየት በሪክ ክዳማት ቀደም ውላደት፣ ውላደት ወፍድኢት አጀኒት እብ ዝያድ 13 ምእታይ ትወሰካ። መስኡል ክዳማት ሕክምና ዲብላ ምዴርየት አሰይድ የማነ ሐድሽ እግል ኤሪና እተ ለሀበያ ሐብሬ፣ እብ ፈድል ፈዛዐት ወጅህድ ሰብ ምህነት መታብዐት ቀደም ውላደት ለወዴ ዐመሲ ምን ደዓም ዕልበን እብ 12 ምን ምእት ክም ወሰካ፣ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለወልደ ዐመሲ እብ 10 ምን ምእት፣ ፍድኢት ተሐተ ሰነት ለአዕማሮም አጀኒት ህዬ እብ 18 ምእታይት ዐቦት ክም አርአ ሸርሐ። አሰይድ አማን ዲብላ መአሰሳት ዓፍየት 12 ጅንስ ፍድኢት እግለ ጀኒት ክም ልትሀየብ ሐቆለ ሐበረ፣ ምስሉ ለገይስ አላት ሕክምና ሐል እግል ልግበእ እግሉ ትፋነ። መትነፈዐት እብ ጀህቶም ዲብ ዓፍየቶም ወዓፍየት አጀኒቶም ተቅይር መጽእ ክም ሀለ ሐቆለ ሸርሐው፣ እብ ሰበብ ኮሮና ቫይረስ ሐረከት ክም ምራድ ዲበ ለይሀለ እቱ ወክድ፣ ሕዲነ አድውየት ሐል እግል ልግበእ ዲቡ ትፋነው። ምዴርየት በሪክ ሐተ እስብዳልየት ዲብ ጸዕዳ ክርስትያን፣ ሰለስ መራክዝ ዓፍየት ህዬ ዲብ ሐዘጋ፣ ጸዓዘጋ ወዐዲ ሽማግለ ሀለያ። ዲብለን መአሰሳት ዓፍየት ክዳማት ለለሀይቦ ሰብ ምህነት ህዬ፣ 19 ነርሳት፣ 22 ሴድየት ነርስ፣ ክልኤ ቴክኒሻናት ላቦራቶሪ፣ ክልኦት ህዬ ቴክኒሻናት ፋርማሲ ቶም። መመቅረሓይት ሸቅል ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ስዑድያ አሰይዳ ወይኒ ገረዝግሄር እት ዮም 8 ጃንዌሪ እግል መስኡሊን ወወካይል ተናዚም ዲብ ርያድ ሰሚናር ወዴት። አሰይዳ ወይኒ እግል ሓድረት ሓለት ዐድና ወአቅሊምና እበ ከስስ ርሒብ ተውድሕ ሐቆለ ሀበት፣ እለ ሐዳስ ሰነት አብካት ወመጋብሀት ለብዲባ ሰበት ታ ክል መዋጥን እግል እለ ለበቅዕ ፈዛዐት ወተርኪዝ እግል ሊደ ክምሰል ወጅብ ሸርሐት። ሓለት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ወዲብ መናበረት ለለአመጽአ መሻክል ዲብ ከርስ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ክምሰልሁመ እግለ ገሽለት እግል ክርዐተ እብ ሸዐብ ወሕኩመት ለገብአ ወለአተላለ ለሀለ መጋብሀት እበ ከስስመ ሸርሕ ለሀበት አሰይዳ ወይኒ፣ ዲብ ስዑድያ ለነብሮ መዋጥኒን እግለ ገሽለት እግል ጋብሆት እግል ጀሀቶም ለወደወ ሰዳይት ሐመደት። ክዳማት ቆንስልየት እብለ ከስስ ህዬ፣ እብ ሰበብ ንዛም መዳፈዐት ኮቪድ 19 ዲብ አሽቃላቱ ሰበት በርዳ፣ ምስለ ናይ ሰነት 2019 ዲብ ልትመጣወር እብ 37 ምእታይት ክም ነቅሰ አተአከደት። እት ደንጎበ ህዬ እብ መሽተርከት እትላ ቀርበ አስእለት ወአራእ በሊስ ሀበት። መዲነት ዐሰብ ፈርዕ ቃኑን ወንዛም ዲብ ደካኪን ለወድዩ ሸቅል መራቀበት ለትረከበ አምዕሉ ለሐለፈ ይቡስ ወፌሻይ ነበሪት ክምሰል ነድድ ገብአ። መስኡል ናይላ ፈርዕ አሰይድ ሐሰን ዐብዱ እግል ኤሪና እተ ሀበ ሐብሬ፣ መትነፈዐት አምዕሉ ለሐልፈ መስተህልከት ዲብ ዓፍየት ወድ ሚን አደም ወድዋር መደረት ሰበት ቡ፣ ሰብ መአሰሳት ሓለት ጽበጦም እግል ልታብዖ ወምን መግሀፍ እግል ልትሸነኮ አትፋቀደ። እተ ለሐልፈ ሰኖታት እሊ ለመስል ዓፍሽ ለአጽንሐያ መአሰሳት፣ ምስዳር ቃኑኒ ዲብ ትትነሰእ ዲበን ክምሰል ጸንሐ፣ ወለሓለት ክም ነቅሰት ሐቆለ ሐበራ፣ ሰብ ተጃረት እግል ልደጎጎ፣ ሸዐብ ህዬ እንዴ ረአ እግል ልዛቤ ተሐሰበ። እምበል እሊ፣ ዲብ ሽብህ መዲነት ዕዲ ፊኖ ወሱከር ለልትረከብ ዲቡ ጅንስ ነብራ ወስታይ ክምሰል ነዳ፣ መስኡል ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት ምግብ ደንካልያ አሰይድ አሕመድ አደም ሐበረ። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆ እላ መትዓደይት ሄኒ አክባር ካርጅ። ርኢስ ግብለት ኮርያ ሙን ጃይ ኢን፣ ደውለቱ ኢመስኩበት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እግል ሀድኦት፣ ምስል ቅብለት ኮርያ እብ ሕበር እግል ትሽቀ ዱሊት ክምሰልተ ሐበረ። ርኢስ ጃይ እግል እሊ ለሸርሐ፣ ርኢስ ቅብለት ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን፣ ደውለቱ እብ ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ፣ ምስል ግዋሬሃ ግብለት ኮርያ እግል ትህደግ ዱሊት ክምሰልተ፣ እተ ለሐልፈ አምዔላት ቅሩብ ሐቆለ ለሀበዩ ሸርሕ ቱ። እብ ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ዲብ ሰነት 2018 ለትበገሰ፣ ላኪን ክምሰላ ልትሐዘ ለይአሳደረ ህድግ፣ ካልእ መረት እግል ለሐሶሰ ክምሰል ቀድር ልትጌመም ሀላ። ርኢስ ግብለት ኮርያ ሙን ጃይ ኢን፣ ደውለቱ ዲብለ ቀድየት ምስል መሻርከይታ አሜሪካ እብ መትዓወን ክምሰል ትከድም ሕቡር ሀላ። ምናተ፣ ርኢስ ኪም ጆንግ ኡን፣ አሜሪካ አግደ አባይ ናይ ቅብለት ኮርያ ክምሰልታ ሰበት ለሐብር፣ ዲብ ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እግል ኢትሻርክ እግል ልትቃወም ክም ቀድር መሐለሊን ጌማሞም ለሀይቦ። ቅብለት ኮርያ እብለ ቀድየት እብ ትሉሉይ እግል አሜሪካ ዲብ ሸከ ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። እት ዒራቅ፣ ማለ 10 ጃንዌሪ ለገብአ ሴራር ሰላም ዲብ ነዓር ሰበት በደላ ከሰር አዳም ክምሰል ጀራ ምንለ ድዋራት ለትነሸራ ከበር አፍሀማ። እብለ፣ ዲብ መዲነት አናስርየ ፍንገ መሴረት ወቀዋተ ምን ለጀራ ነዓር፣ አንፋር ፖሊስ ለልትረከቦ እቶም አርበዕ ነፈር ልትቀተሎ እት ሀለው፣ ሐስሳ ብዕዳም ክምሰል ተሓከረውመ ተቃሪር ሐበረው። መሴረት፣ ሕኩመት፣ ማሕበራይ እቅትሳድ መሻክል ሸዐብ እግል ባልሖት ወአትባዳይ እግል ክርዐት እግል ትሽቀ ለለአሰምዕ ሴራር ሰላም ዲብላ ወዱ ዲቡ ለዐለው ወክድ ቱ ለነዓር ለቀንጸ። እት ሰነት 2019 ለለመስል ጠለባት ለአምጽአዩ ዲብ ዒራቅ ለጀራ ነዓር አርወሓት ዝያድ 500 ነፈር ክምሰል በዴት ናይለ ዶል ተቃሪር ለአፍህም። ዲብ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ፣ እብ ሰበብ ሕርያን ረአሰት እብለ ጀራ ነዓር፣ ዝያድ 30,000 መዋጥኒን አስክ ድወል ግዋረ ክምሰል ለጅአው መነዝመት ምጅልስ ቅራን ሐበረት። እተ ሐልፋ ክልኤ ሳምን ሌጣ፣ ዝያድ 24,000 አስክ ጅምሁርየት ኮንጎ፣ ዝያድ 4500 አስክ ካሜሩን፣ ዝያድ 2200 ሄነ አስክ ጫድ ክምሰል ለጅአው፣ ወዐስሮታት አላፍ ሄን እት ለትፈናተ አድባዕ ሕቡዓም ክምሰል ህለው እሙር ሀላ። ልክና እንደ ሀላ፣ ፈረንሳ አስክ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ፣ ጥያራት ሐርብ እት ፍርርት ክምሰል ህሌት ሐበረት። ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን እተ ሀበዩ ሸርሕ ሰሓፊ፣ እብ ሊከ ሕኩመት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ወጄሽ ዔቅባይ ሰላም ናይ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብለ ዐድ፣ ዲብለ ደውለት ጥያራት ሐርብ ክምሰል ትፈረረያ ወዐመልያት እግል ሊደያ እንቡታት ክምሰል ህለያ ሐበረ። ሓይሳም መተቅብለትና አክባር ዲብላ ታምም ሀላ፣ ምስላ ታርፍ ለሀላ በራምጃትና።